Deerɗiraaɓe juulɓe, sembiɗingo ummaatoore be ɓaŋaago maare, be teddungal maare, ɗum fuu ɗum ɗon fiɓindiri be sembiɗingo alaakaaji hakkunde gooto gooto caka maare, be sembiɗingo relationji hakkunde afraad, hakkunde yimɓe wuuranɓe haa les ummaatoore maajum. Ɗum huunde woore nde ɗo sembindiri ni kam. Ummaatoore to haa mara sembe kam, sina ko hawtata hakkunde yimɓe maare man ɗo to laatake cembiɗɗum. To kawtanɗum hakkunde maɓɓe man laatake cembiɗɗum, ɓe ngartan ɓe tamre woore nde wi'e ummaatoore nde sembiɗa. E ko nufete be sembiɗirgo alaakaaji man ɗo boo, ɗum wonan deerɗiraagu wona hakkunde maɓɓe. Innde man nden Allah suɓani ummaatoore juulɓe dow ɓe deerɗiraaɓe. E innde man nde ɓe njaɓa nde, ɓe kuuwa ko tabitinta nde, hokka nde sembe. E ɗum waɗa giɗgiɗtirki caka maɓɓe. Moy fuu yiɗa oo, oya man boo yiɗa oo. E ɗum waɗa boo ɗum danya ballootirki caka maɓɓe. Ɓe maata ɓe fuu woodi haaje manga kawtunga ɓe, nga ɓe kuuwata ɓe fuu haa ɓe njotto haa mum. Kanjum man wi'ete ɓaŋaago ummaatoore man, sembiɗingo ummaatoore man, e nden ɓe mballootira haa dow haaje man. E nden ɗum ɗo to ɗum ɗon, kanjum man wi'ete sembe ɗon hakkunde alaakaaji ummaatoore maajum. E ɗum man to haa ɗum heɓo, ummaatoore non nde ɗo yeeɗa, ammaa gooto nder maare fuu maata luttuɓe ɗum deerɗum'en, gooto nder maare fuu o maata o yiɗi luttuɓe fuu, ngam woodi ɓoggol cembiɗngol ɗon hawti mo be maɓɓe. Gooto nder maare fuu o maata doole maako o huuwataa feere maako, sey o wallootira be deerɗiiko'en juulɓe man haa ko gasnata maslaha ummaatoore. Ɗum man ɗo ɗum heɓataako sina to ummaatoore man nde sakkini sababuuji campitanɗi ummaatoore man. Sababuuji campitanɗi ummaatoore man, ukka luureeji caka maare. E nden ko artata haɓeego kam sababuuji man. To wakkati sababuuji man ɗi mbuuwaama, ɗi cakkinaama, ummaatoore man luttoy, e nden be maajum ko wi'a man ɗo footi tamme haa maare. Ngam maajum tawen haa nassiiji ɗi diina, haa boliiɗe Allah ceniiɗo, haa boliiɗe Annabiijo alayhi salaatu wassalaam, tawen ɗuuɗɗum warani en, ɗum hollan en ɗum sifaaji ɗiye wi'ete tefraaɗi ɗi ngona hakkunde juulɓe. Annabiijo alayhi salaatu wassalaam o wi'i haa hadiis maako: "Masalul mu'minina fi tarahumihim." Misaalu mu'mini'en ɗum bana ɓe ummaatoore, to ɓe ɗon haa nokkuure ɓe mu'mini'en, ba ɓe ummaatoore, misaalu maɓɓe haa enɗindiral maɓɓe, laataago moy fuu enɗoto oya, oo boo enɗoto oya, e non ka "ta'atufihim ka masalil jasad", ɓe ɗon nandi bana misaalu ɓandu, haa enɗam be jingindirgo. Ɓandu ɗum, "idha ishtaka minhu udwun", to woodi tergal gootal sinki haa ɓandu man, woodi ko fe'ani ɗum ni, "tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar." Ɓandu man luttuɗum pat fortotira ngam sabiida tergal man ɗo, ɗum waɗa jawmu ɓandu man, o ŋarɗino o ɗaananta, o ɗaanataako, e o waɗa boo ɓandu man ndu fuu maaru ndu suurta. O ɗaanataako, naa gite wi'ete nyawɗe, nyiindere naawata. Ɓandu fuu suurta, naa jusuuji ɓandu man fuu nyawɗi, nyiindere naawata. E nden woodi jingindiral masin wonata hakkunde ɓandu. Kala tergal gootal fuu to meemoyaama ni, ɓandu man heɓan kubar man, e ɓandu man boo battiɗinorto be maajum. E Annabiijo alayhi salaatu wassalaam, o tindinan ummaatoore juulɓe man ɗo, o wi'i non man wi'ete misaalu maare. To ɗum ummaatoore juulɓe, innde man ɓe keenake nde be goonga kam, non alaakaaji, non relationji, non geɗe ngonata hakkunde maɓɓe. Allah ceniiɗo kanko boo o wi'i: "Innamal mu'minuna ikhwa." O wi'i mu'mini'en ɗum deerɗiraajo. Mu'mini'en ɓe deerɗiraaɓe. Deerɗiraagu man ngu Allah on hiiti ngu haa ɗo. "Fa aslihu bayna akhawaykum." Ngam man Allah wi'i mbo'ine hakkunde deerɗiraaɓe mooɗon. To woodi luural fe'i hakkunde yeɓre nde be yeɓre nde, goɗɗo oo be goɗɗo oo, onon luttuɓe ko woni dow mon kam, ngaron ngaɗon sulhu hakkunde geɓe juulɓe maajum, ɗum wootindira. "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Kule Allah ceniiɗo haa gendeeji gonanɗi hakkunde mooɗon, taa njingane kaza'en, taa njingane kaza'en, ngam sabiida lenyol, ngam sabiida lesdi, ngam sabiida noonde, innama njingane diina man kam, kulon Allah haa maajum, belli on enɗee ma gal wuttudu Allah ceniiɗo. Nden nassiiji ɗi kam ɗi tindinan mu'mini'en ɗum noy diina kam yiɗata ummaatoore maɓɓe wonata, enɗam noy sankitorto caka maɓɓe, ballindiral, jingindiral, noy sankitorto caka maɓɓe. E tawan nassiiji goɗɗi boo ngari ndeentinan ummaatoore man kadi boo, gikkuuji goɗɗi boo ɗon, be sifaaji goɗɗi boo ɗon, kanji man ɗi to ɗi cankitoyake haa nder ummaatoore man ɗo, kanji man kam ɗi ngaylitoyan deerɗiraagu tefeteengu man ɗo, ɗum waylito ɗum warta konnaagu. Giɗgiɗtiral ngal diina ewnoto haa muuɗum man, sanjo warta gaygaytiral. Ballootiral ngal diina tefrata juulɓe, ɗum sanjo ɗum warta ɗum dujjootiral. Moy fuu ɗon huuwa gal wuttudu mum feere mum, anndaa sina hoore mum. E nden ɗum man boo woodi sifaaji to ɗi ngonoy haa nder ummaatoore ni, ɗi ndanyoyan sifa bana ka man, ummaatoore man nde laato nde sampitiinde, e nde laato nde waywaytirnde, nde laato nde wallootirtaa, moy fuu sina hoore mum anndi. Allah ceniiɗo o reentinan ummaatoore juulɓe haa sifaaji bana ɗi man, o wi'i: "Ya ayyuha allazina amanu, la yaskhar qawmun min qawmin." Hey onon mu'mini'en, taa yimɓe nder mon njanca yimɓe woɓɓe feere. "Asa an yakunu khayran minhum." E nden jancugo, ani ɗum wolwugo dow goɗɗo boliiɗe kollanɗe ɓaŋta hoore mum dow maako, e o wartira mo o meere haa boliiɗe man faamete haa maaje, kanko man ma o ɓaawoojo, o meereejo, bolwanɗo man boo, kanyum man wi'ete towɗo haa dow maako. E nden ɗum boliiɗe caawanɗe maanaaji bana ɗii ɗo, yawnaago haa gaɗa maaji, yawnaago ɓii Aadama, wartira mo o meere. Bolwanɗo man footi o yaaɓan, o wi'a ɗum ngam woodi ko o mari kanko, ɗum anndal, ɗum jawdi, ɗum konngol, ɗum laamu. E dow maajum o wolwa, oya bo ɗon ŋakkira haa maajum, o laara ɗum laarande lesde masin, o ŋanca haa muuɗum, o wi'a bolliiɗe bo kollanɗe woodi no o laardata ɗum. Ɗum man Allah o reentini ummaatoore julɓe taa mara sifa man. O wi'i taa yimɓe ŋanca yimɓe woɗɓe, ngam asa an yakunu khayran minhum. Ngam goɗɗo kam fuu to o ɗon haa yeeso ma, woodi ko anndanɗaa mo, woodi bo ko a anndanaa mo. Ko anndanɗaa mo kam, kanjum man wi'ete pamarum, ɗum ngi'ata sifaaji maako ɓanguɗi ɗi, kanjum annduɗaa. Amma woodi goɗɗum bo ɗum a anndaa. E ɗum a anndaa ɗum, be man Allah etirta mo. Naa be ko ndaarata annduɗaa yeeso maako, limce maako, ɓanndu maako, noonol maako, mare maako. Ɗum man kam fuu haa Allah kam naa ɗum nokkuuje eteego. E nden ɗum ɓii Aadama etirte haa Jawmum man ɗum, ko a anndaa man wonata haa maako. Ngam man Allah wi'i taa woɗɓe ŋanca woɗɓe, ngam asa an yakunu khayran minhum. Ɓadi ma ɓe ɓe ŋancata man laato ɓuranɓe. Sifaaji ɗi ɓe mari, ŋancanɓe man ngi'ataa ɗum man ɗi, sifaaji man haa Allah kam ɗi ɓuran ŋancanɓe ɓe. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. E non rewɓe bo taa ŋanca rewɓe. Allah o nasti dow rewɓe ngam ŋancugo man ɓurnal fuu ɗon ɗuuɗa gal wuttudu rewɓe. To woodi ɓurdere waɗi hakkunde rewɓe, ŋancugo ɓuran ɗuuɗugo diini ta gorko be gorko. Allah wi'i rewɓe bo taa ŋanca rewɓe, kamɓe man bo non, ɓadi ma rewɓe ɓe ɓe ndaarata les, ɓe ɓe ŋancata man ɓe, ɓe laato haa Allah kam, kamɓe man wi'ete ɓurɓe. E to goɗɗo o ɓuri ma haa Allah bo, naa o ɓuri ma ɓurki timmiditki, ɓurki daɗki ki walaa kaakaadi. E nden ya ma a ɗon ŋanca mo ngam a ɗon nyayri a ɓuran mo, asee bo kanko man wi'ete ɓuranɗo ma ɓurki goongahi, kanjum man wi'ete ɓurgo haa Allah man ton. Allah Ceniiɗo wi'i: "Wala talmizu anfusakum." Taa aybe ko'e mooɗon. Aybugo hoore mum man, ko nufete be man, aybugo tana mum. Allah waɗi deerɗa juulɗo man, sey ndaardaa mo ba ɗum hoore ma. Naa a jaɓataa aybugo hoore ma, goɗɗo o jaɓataa o jooɗo, yimɓe ɗon mofti, o yewta aybeeji maako kanko. Allah wi'i wi'ango ɗum deerɗa juulɗo man bo ɗum non man. To a waɗi non ni ɗum fotan be aybugo hoore ma. Nyiddugo man ɗon haa hoore ma sinaa yotto deydey non. Wala tanabazu bil alqab. E non man bo, taa ewnindire be jammooje kalluɗe. Jammoore laatiinde hallunde nde goɗɗo man laskoto mo o ewnire be maare, e nden cuɓaa nde haa ko o ewnirta, kayre ewnortoɗaa mo, ɗum man bo taa ngaɗe ɗum. Allah wi'i: "Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman." Halli innde wi'eteende fusuq, faasikaare, ɓaawo iimaanaaku. Goɗɗo ɓaawo Allah riski mo, o juulɗo, o muuminiijo ni, nden man ngaraa an bo cuɓanaa mo innde, mbi'aa a ewnorto mo hey faasikiijo, a ewnorto mo hey naafikiijo, a ewnorto mo hey geddo Allah, a ewnorto mo hey mo semtataa. E nden inɗe laatiiɗe tunwuɗe, nyidduɗe haa diina man. Diina hokki mo inɗe laaɓɗe, booɗɗe, muuminiijo, juulɗo. Kanje diina hokki mo, ɗe fuu ɗe ke'aay, daama njahaa ɗaɓɓitoyaa haa inɗe wi'ete faasikaare, naafikaare, geddo Allah, ko nanndata be maajum. Allah wi'i ey innde hallunde nde juulɗo o huutinirta ɗum haa ewnaago juulɗo bana maako. Allah wi'i ɗum man kam pat ɗum gedde. Kala ko kaɗaɗon ɗon fuu ɗum yeddugo. Ŋancugo man ɗum yeddugo. E non maajum, aybugo tana muuɗum man yeddugo. E non ewnoraago mo be jammooje laatiiɗe lakasɗe kalluɗe ɗe o yiɗataa man, kanjum man ɗum yeddugo. Tuube haa maajum. Wa man lam yatub fa ula'ika humuz zalimun. Ɓen ɓe tuubaay, ɓe ɗon njooɗi dow man, non ɓe kuudata be juulɓe, ɓe kam kamɓe man wi'ete toonyiiɓe haa Allah jali. Ko Allah wolwanta toonyiiɓe haa deftere mum fuu ɓe ɗon nder ton, ɓe lima ko'e maɓɓe haa nder ton. Ya ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran minaz zann. Allah haa jotta o ɗon limtana en sababuuji campitanɗi hakkunde juulɓe to ɗi ngoni. Hey onon muumini'en, ndaaye ɗuuɗɗum haa gikke. Yani gikke kanjum man wi'ete yikkango goɗɗo gikke kalluɗe. Goɗɗo non yikkana mo: wayne o kam, hakkunde am be maako ɗon wela, woodi kalluɗum o saawani yam. Wayne o kam, ko o wangitinorto diina ni ɗo ɗum fewre. Ko wonata goonga haa nder maako kam ɗum ɓurata ɗum riya o yiɗi waɗgo. Sadaka o waɗi ɗo kam, naa ɗum hakkunde maako be Allah. Maata ɗum haa nder ɓernde muuɗum, yikkana mo. Kuugal boongal to o waɗi ɓangal ngal ma, wi'a kay haa lugguɗum maako je mi yi'aay ɗo kam wonataa booɗɗum. Hakkunde mum be maako ma tum ɗon yikkana mo kalluɗum, ɗon haaɗa mo. Kala dimmbanoyel ngel o waɗi fuu o sekeeteeɗo. Ɗum ɗon wona hakkunde debbo be gorko, ɗum ɗon wona hakkunde soobaajo be soobaajo, ɗum ɗon wona hakkunde heeddidiraaɓe, ɗum waɗa sooynde koolotiral hakkunde maɓɓe. Allah wi'i ɗum man ndaaye ɗum. Inna ba'daz zanni ism. Allah wi'i to goɗɗo o yikkanan tana kalluɗum kam, fakat gikke maako goɗɗe kam laatoto ɗum zunuba non. Naa ngam o yikkanan mo ko walaa haa maako. Gikke kam naa tum keɓtata. Yani gikke ni laato nde gikkuɗaa fuu non ɗum woni a ɗon heɓta, a ɗon heɓta, a ɗon heɓta kam naa waɗataa. E nden nde naa non waɗata kam, gikke goɗɗe kam pat ukkoto a boofɗo haa maajum. Ngikkaa mo o kalluɗo, asee o booɗɗo. Ngikkaa mo o ganyo ma, asee o giɗo ma. Nden ngikkaa mo o sarruujo ma, asee o hayruujo ma. Banni ɗon waɗa jur. Be maajum gikkeeji ma goɗɗi kam tammi wartango ma zunuba. E nden kam ndaayite gikke man. Wala tajassasu. Allah wi'i taa ciicine. E nden taa cuklane be linggo ɗaɓɓita aybeeji tana'en mon. Tajassus kanjum man wi'ete linga, lemo, ƴama, yuurno, haɓda, haa heɓta aybe. Ɗum aybe debbo mum kam, ɗum aybe keeddiɗɗum, ɗum aybe ɓiyum, amma aybe man nga wangaay haa maako. Allah tagɗo mo ma aybe man nga ɗon anndi nga, ɗon suddi mo, ɗon suuɗi ɗum. Amma kanko tagaaɗo o wi'a o yahan o limoya sey o heɓtoya aybe maajum. To o heɓtoyi aybe man bo sina o sankita nga, o sampita nga, e nden o wartira mo o meere ha yimɓe. Allah wi sifawol man ngol kangol bo ndaayi ngol. Goɗɗo kam, Allah wi ay ɓi Aadama waran marata aybe. Amma ɓi Aadama to o heɓi aybeeji maako ɗon cuuɗi, Allah ɗon acci ɗi ɗon cuuɗi, acce mo, ta mbankine aybe man. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ta woɓɓe mon nyo'a woɓɓe. Ɗum bo ɗum gikkuwol gongol. E nden nyo'go goɗɗo, kanjum man wiyete wolwango mo ko laskoto mo ha wakkati o wala ɗon. Wi'a mo ko kalluɗum, ko ɗum ɗon ha maako be goonga man bo, tindinira mo be maajum. Ɗum man bo Allah wi ta ngaɗe ɗum. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan? Goɗɗo mon o yiɗan o nyaama kusel derɗiiko maayɗo? Maaygo ɗum irtan enɗam. Goɗɗo ko ɓe mbi mo ɗum konneejo maako ma, to o ɗon forti maayɗo waali kam, konnaagu man ɗo o tawan jippake. Enɗam haɓanan ha nasta ha nder ɓernde maako. E sakko ma goɗɗo man ɗum derɗa, kadi bo o maayɗo. Nafsu ɓi Aadama waawan, kanko man on wara nyaama kusel maako? E nden nafsu ɓi Aadama waawata. E nden Allah o nyiddinan suura nyoyre man ɗo, wi to woodi ko ɗum nandirte ha nyiddugo kam non maajum. E nden mo nyoƴata man ɗum derɗa, e nden nyoygo mo man ɗum nyaamgo neɗɗaaku maako, nyaamgo neɗɗaaku maako man yottoto ha darja ha nyiddugo bana nyaamgo kusel maako. Wattaqullaha, inna Allaha tawwabur rahim. Allah wi kule Allah ceniiɗo, ha sifaaji ɗi Allah limtani on ɗi, kule mo ha maaji. Ta mba'ite ɗi njooton ɗon dow maaji, kanko haɗi on ɗi, e nden kanko man ngam o yiɗa ɗi o yangitan ha dow maaji. E to woodi ɓornotirɗo be maaji bo, o tuuba o wartana Allah, ngam Allah ceniiɗo o jaɓan tuubu kala tuubɗo fuu, o enɗoto ɗum be yaafaago caali ɗum. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ɓaawo ɗon Allah o lorani ha ko laarani asli. Sifaaji ɗi kam fuu ɗi ɗon loro ha galiban ko waddata ɗi ɗo, woodi woofugo ha laargo. Boofol ɗon ha laargo. Ha jotta caɓɓawal, min lenyol am kazawol, mi ɓuran lenyol kazawol. Min mi woodi kaza, wayne wala. Min ni ngami, wayne ni woni ɗo. Ton iwde maajum warata. Allah o yeccitinan ɓiɓɓe Aadama ha asli maɓɓe. Hey onon ɓiɓɓe Aadama, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Min tagi on, on pat ha gorko gooto be debbo gooto. E nden on fuu ha lorande mon kam on derɗiraaɓe. Baaba mon gooto, daadiraawo mooɗon gooto, ni min tagri on. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Ɓaawo ɗon min ngaɗi on leƴƴi mawɗi mawɗi. E be nder leƴƴi man go bo min ngurtini deeɗi, lenyol gootol kadi bo yaha sendito mara deeɗi feere feere, mara dawɗe feere feere. Ɗum man kam Allah wi min ngaɗi ɗum na ngam lenyol ngol ɓuroya, ngol haafa dow lenyol ngol, ngol haafa dow lenyol ngol, na kanjum wiyete hikma ha gaɗa maajum. Hikma ha gaɗa maajum kam ngam keɓtindiron, andindiron. Yaani to lenyol ɗo hawti ma be goɗɗo, woodi andindirki keroraaki wonata hakkunde mooɗon. E kadi bo ha nder lenyol man bo to reedu hawtoy on, kadi bo andindirgo maajum ɓura ɓadotirgo. E nden be man ballal waɗa ha deydey tarde mooɗon man, anditiral man ɗo ngal fofa ballal kerorangal caka mooɗon. Ɓiɓɓe Aadama ɗum tagaadi nde yiɗata sey be wallotirgo, sey be wallotirgo. E nden ɗum man to ha ɗum waɗa man ɗo sey ɗum tokkoro dow banni maajum. Allah wi ɗum man wiyete hikma waɗgo on, on leƴƴi feere feere ɓaawo on tagama baaba gooto, daada gooto, lorto waɗa ɗum leƴƴi mawɗi be leƴƴi pamari, ngam leƴƴi man mballindiran ha andindirgo on, onon hawtanɓe ha nokkuure woore, andindirgo maajum bo waɗa ballotiral. Baaba anda ɗo ɗum ɓiyum, oɗo anda ɗo ɗum derɗum, ɗo ɗum goggo mum, ɗo ɗum wayne mum. Andugo man ɗo waɗa woodi ko wonata hakkunde maɓɓe giɗgiɗtiral be ballotiral ɓesdotongal, e kamɓe man ɓe bukaaɓe ɗum ha ɓe nguurata man ɗo. Allah wi kanjum man wiyete hikma. Na ngam ɓe ha parno dow woɗɓe, ɓe mbangina ɓe ɓuran ɓe, kanjum min ngaɗiri on ba ɗon. Amma woodi eterde woore bana Allah tagiri on be laawol gootol, eterde maako ha huudugo be mon ɗo fuu eterde woore non o etrata on. Inna akramakum indallahi atqakum. Ɓuranɗo on teddugo ha Allah kam, ɓuranɗo on hulgo Allah. On fuu on tagaaɓe maako, on fuu on potan, amma to on ngaroy darjaaji mon ha gal maako kam, be hulgo mo. Laatiiɗo ɓuranɗo hulgo Allah ceniiɗo, kanko man on wiyete ɓuranɗo margo darja ha Allah ceniiɗo. Yaake o ɗon yooɗa ha lesdi ma, kanko man wiyete ɓurɗo. Moy fuu miijo, ta torra mo, ta nyuƴa mo, ta ayba mo, ko ɗon laara ɓuran mo ha ko wangi. E yaake to on kuucoy ha Allah man ton bo, kanko man wiyete ɓurɗo. Kanko on wiyete Allah nastinan mo aljannaaji, nokkuuje towɗe ha aljannaaji, hokka mo sifaaji tindinteeɗi ha aljanna. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o wi'ata, "Mi reentini on gikke, yikkango tana gikke kalluɗe. Fa inna zanna akzabul hadith." Gikke kalluɗe ɗum kanjum man wiyete ngewta ɓuranka margo fewre. Yaake ɓi Aadama ɓernde maako yewtirta mo, wi'a mo, "Wayne o kam ni o woni be ma, wayne o kam ni o woni be ma," annabiijo wi ngewta man ka, kanka ɓurata gewte fuu fewre. Na ngewta man Shayɗan ɓaaroto ha to Shayɗan jaɓata o jo'inana mo boɗɗum. E nden Shayɗan haɓan ha ukka konnaaguuji. E nden be man Shayɗan ko gal wuttudu woondu bo jiiɓan faamuuji non, wartira yikkana mo kalluɗum gal wuttudu halluɗum. E nden laati ɗum ɓuranɗum fewre bo ɓi Aadama o jaɓata ɗum, o huwra be maajum. Annabiijo wi, "Wala tajassasu, ta ciicine, ta linglingtire ɗaɓɓindiron aybeeji mooɗon, e non wala tanajashu, ta cargindire yaake cogguuji." Goɗɗo o wara o wala haaje soodgo huunde non, o bo woodi haaje soodgo, o wara o nanga nanɗe towɗe ngam o yollita oɗo man sooda. Kanjum wiyete tanajush. Ɗum waddan nganynganytiral hakkunde ummaatoore. Ta ngaɗe ɗum. Wala tahasadu. Ta ngaɗe nganyandi caka mon. Ta o waɗana o nganyandi, o waɗana o nganyandi. Wala tabaghadu, ta nganynganytire. O laato yiɗa o, o laato yiɗa o. Wala tadabaru, taa taytaytire. O hokkita o ɓaawo, o hokkita o ɓaawo, o ɗoylo, o ɗoylo, o wolwantaa o, o wolwantaa o. Taa sifaaji man ngona hakkunde mooɗon. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Laatee on jeyaaɓe Allah ceniiɗo. Laatee on maccuɓe Allah ceniiɗo haa gendal mon be Allah ceniiɗo. Hakkakne ubudiya, rewugo Allah ceniiɗo. E hakkunde mooɗon boo laatee on deerɗiraaɓe. Yoo kadi deerɗiraaɓe juulɓe, deerɗam juulɗo, ɓaawo ko nanɗen ko Allah ceniiɗo wolwi be annabiijo mum sallallahu alayhi wa sallam wolwi ɗo, ɗum tefran en aran kam, juulɗo ɗum sinaa o maata, kala juulɗo fuu ɗum deerɗiiko. Deerɗiraagu man ngu boo haani ngu laato ɗum sababu enɗindiral haa gal wuttudu wonndu feere. To woodi moƴƴere nde Allah ɓurniri mo, to woodi ko o waawata, laato woodi ko o numanta deerɗiiko'en luttuɓe maajum, o enɗo ɓe. E boo ballotiral man wona haa dow mbooɗeenga be kulol Allah ceniiɗo. Deerɗam juulɗo, taa jancu ɓii Aadama. No o laatori o pamaro haa gite ma fuu, taa jancu mo. Malla no o laatori o jawniiɗo haa gite ma fuu, taa jancu mo. Ngam kanko mo njancataa man o, yaama o laato o ɓurete mawnugo haa gite Allah ceniiɗo kam. Deerɗam tedduɗo, taa yoofu jammooje kalluɗe dow deerɗa'en laatiiɓe juulɓe. Taa jaɓ noddirgo goɗɗo be innde hey faasikiijo, hey keefeero, hey jeenoowo, hey naafikiijo. Iraada inɗe nyidduɗe haa diina ɗe, taa huutinir ɗe haa ewnoraago deerɗa juulɗo. Anndu mo ewnortoɗaa be inɗe man banni, to o laatake o barriɗiniiɗo haa maajum, ɗum walaa haa maako kam, haa ma ɗum tammi loraago. A tammi hoocugo sifa maajum. E non deerɗam tedduɗo, reenta masin yaawugo haada juulɗo, malla boo yikkana mo gikke kalluɗe, walaa daliila dow maajum. To non wiyete sifa ma, a goɗɗo paggitiiɗo zunuuba. Deerɗam juulɗo, reenta masin lingo aybe juulɗo. Ɓii Aadama juulɗo mo Allah hawti ma be mum, reenta ɗaɓɓitango mo aybe maako, linga tefa haa jokkoyo, sankita ɗum. Malla boo, hannde seekita wiirndallo maako, wiirndallo gonɗo hakkunde maako be ɓiɓɓe Aadama. Wiirndallo man nga seekita nga, warta yimɓe fuu ɗellito dow yaakeeji maako, reenta ɗum. Malla boo sankitango mo sirri maako. Ko Allah waɗi an anndanɗaa mo ngam a keddiɗɗiiko, malla ngam on ngondu, malla o deerɗiraawo ma, yaha sankitoya ɗum haa yaasi. Ɗum man daaya ɗum, doggu ɗum. To a waɗi non, Allah man on woodi ko huudata be ma an boo. Anndu, koo moyjo o suɓani hoore maako, o tokkoto awraaji juulɓe, laatiiɗum awra ɗum ɓii Aadama yiɗaa huncanee mo. Kanko boo o tokko ngam o hunca ɗum, o wangina ɗum dow yimɓe, Allah accataa mo, Allah ɗon ɓaawo maako. Annabiijo wi'i Allah tokkoto al'awra maako. Allah tokkoto al'awra maako, Allah ustan mo, wartira mo huunde meere koo haa caka saare maako. Deerɗam tedduɗo, taa nyo'u goɗɗo koo moyjo. Nyo'ore ɗum, nef haa maajum. Ɓanndu ma daro laasel laasel haa nyo'ore, bana ɓanndu ɓii Aadama darorto laasel laasel, wakkati o yi'ata ɓii Aadama bana maako ɗon nyaama ɓanndu goɗɗo maayɗo. Deerɗam juulɗo, taa yawna ɓii Aadama koo moy ngam lenyol maako, malla ngam noonde maako, malla ngam wuro maako. Diina men Islam kam, walaa lenyol, walaa lenyol anndi, walaa wuro, walaa noonde. Diina man ka, ɗum diina ɓiɓɓe Aadama fuu, iwka iga Allah ceniiɗo marɗo kala ɓiɓɓe Aadama man fuu. Deerɗam juulɗo, taa waɗan koo moy nganyaandi dow moƴƴere nde Allah ceniiɗo soggani mo. To a yerdake non ngurdataa, a gaɗoowo nganyaandi, an man a ɗon fe'i dow cenndigu Allah ceniiɗo. Ɗum Allah man on senndi, laari o he'noto moƴƴere man, hokki mo, e nden bana a wi'an Allah man anndaa haa nokkuuje waɗata moƴƴe muuɗum. Deerɗam juulɗo, taa wayi ɓii Aadama juulɗo, e boo taa taƴa mo, taa hokkitin mo ɓaawo maaɗa ngam hollugo mo a yiɗaa mo, sinaa to woodi sababu shar'inkeejo hiiti ɗum. Kanko man woodi ko o waɗi luutan ɗum shari'a, shari'a duŋoto taƴotoɗaa mo, ɗo kam taƴaago man ngam Allah ceniiɗo, ɗum kam gettete ɗum. Amma ngam maslahaaji ma be maako non kam, taa yotta be maako haa banni. Yoo kadi deerɗam juulɗo, gikkuuji limtaaɗi ɗi, Allah ceniiɗo be annabiijo limti ɗi ngam kaɓa ƴiƴa hoore ma dow maaji, e nden lismita gikkuuji man ngam laatoɗaa a birikre sembinde haa mahaalo ummaatoore juulɓe, e ngam laatoɗaa boo a tergal jamal haa ɓanndu ummaatoore juulɓe. E nden Allah ceniiɗo o wallu en haa dow siforaago be gikkuuji maajum, e Allah ceniiɗo o ittu gikkuuji kalluɗi pofanɗi sambitaago ummaatoore gonanɗi haa caka meeɗen, deydey ɗi nanɗen ɗum haa deftere maako be haa sunna annabiijo maako sallallahu alayhi wa sallam. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.